Hello, Jo! Kumusta kayu? Maglutu kung sabo kamatis, Jo. Ditak a babi, dakal a petsay. Mekasali bapa ku, inutus ke keng palengke. O, na ku, mekala ku. Dakal ku gagawan kasi keng bale. Apat lang taling petsay reng pesali ku. Kung kamuti keni, Jo. Maglage ku pa keng gigisa kung petsay. Wa, ape, met do met niya. Manyaman ya ata, mayumu-yumu ing sabo kanita. Try taya, Jo. E ku balu nung megdala ka reni. Bela ta na pung pengili ku no reng kamuti, Jo. O, nananu ta pa, makaredi ne reng kekatamung panyangkap, bawang, sibuyas, chocobot, kamatis, babi, ampo itang fresh tamung petsay. Sana all fresh. Tani kaserola. Yan, balabag ya, samasan taya, Jo. Pula tana ing stove. Ditak ne mu ing taba tamu. Menyad ku keng siping bale, ayan o. O, si ma, pati maganaka siping bale, ne. Barayan ku ne potang tikung dakal, sobra-sobra. Maglage na kung taba, Jo. Pakanap na pantaya, siyempre. Tanyad tamung taba. Ito. Terak taya pa. O, nanan ta pa, umpisan ta ne. Lage ku neng sibuyas. Gogo me. Bawang. Gogo me ulit. Potang kai, patse ababaw ku ne itang aroma ning bawang at sibuyas. Lage ta ne ing kekatamung kamatis. Bulus mu ne ngan, Jo. Gogo me. Gogo me. E mu wala ing kekatamung sabo petsing. Bulus me. Ampo itang kekatamung metung kilung chocobot. Lage me. Tsaka me gogo. Tantakap ku, sagli ku nang kepa. Takpan me pa, Jo, ne? Di na ming hard time. Kapag gigisa ku itang kekatamung sabo kamatis, manese na ku, Jo. Pota makalingwan. Madulugan taya ketang, ay, siyempre, ne? Magaling taya keng titira, no? Di ba? Tanuman ku ne ing kanyan, Jo. Yan, Jo, patse ne lual ne katas ing kamatis. Yan, pandurug-durug me mu. Lage mu ne ing kekang babi. Yan, Jo, ne. Lage ku na ngan ing gana-ganang babi. Gisa-gisa me pa kanyan, Jo. Bang ata kumapit ing malasa ketang kekatamung babi. Yan. Yan, Jo, ne. Pakagisa me pa, bayu me danuman. Takpan taya pa, Jo. Yan, kinat malasa. Yan, Jo. Marber, Jo. Nanung yan a buri? Lage ku ne ing kekatamung, ay, kamuti. Lage ku ne ngan, Jo. Gogo me ing kanini. Yan, Jo. Tama na, ne. Patangkay din naman ing sabo na wasa, Jo. Yan. Pabukalan taya mga 30 minutes. Takpan taya pa. Tsaka na ku rin memili itung galunggong, Jo, terno ning kekatamung sabo kamatis. Kapwersa na, ne, Jo? Lutu na ing nasi, Jo. Shoutout pala kang Roda Pio Quinto. Bukal-bukal ne, Jo. Tsaka malambu ne ing babi, ampo itang kamuti, takman taya pa. Nung okay ne lasa. Medyu matabang yang bagya, dinan ke kasing kanyan, Jo. Lage ta na la reng kekatamung petsay. Karakal a karakal a petsay, Jo. Manyaman ya kanyan yan, Jo, mapetsay ya. Ikay, Jo, mamangkung petsay, itang sariwang petsay, ne, bang kanita, manyaman ne man, aliwa talaga ing sariwang petsay. O, nung bilasa ya, Jo, e, nokogse mu ne. Nanan me pa ita. Tsaka bayu me kanan ing petsay, Jo, pakaluglugan me, bang kanita, masabo ya. Ayan, dinan ku neng asin ampong paminta, Jo. Siyempre, balu tamu naman, paminta is life kata. Gogo ke mung bagya kanyan, pabukalan keng metung minutu, potang kai, okay ne, mangan tana kanita, Jo. Kasimple na mu, ne? Atin na kang sabo, milup na kang sabo. Lalu na patse kauran makanyan, uran-uran, manyaman mimilup sabo, Jo. Takpan taya pa. Shoutout pala kang Mariel Malyari, ampo keng baby, no? Idol na ku kanu. Ay, thank you, baby girl. I love you. Ay, ne pin, Jo, sinandok na ku. O, sabayan ta ne kanyan kabang mapaling sabo. Ilupan taya. O, siyempre, ilup danupan. Nyaman na ken. Mayumu-yumu ing sabo, Jo. Dumali, o. Anyang Sunday, Jo, sinimba kami. Birthday na mu rin kasi ing kanakung pangadwang bunsu. Kaybat mi sinimba, tinaglus kami ne pumul, Jo. Magparimla ke pa karin, o, nang kalisangan e. Tsaka memita ing kanakung birthday girl, bisa ya kanung Big Mac keng Toll House. Uy, tap, mag-take out na ku mu, tsaka tana mangan ken anak ku, potang dakal tana budget, o. Uy, ita naman, balu na naman ing sabi. Anting diana naman. Me nagkating nga be ku, magtotobits kami kanu, mangan kami kanung mami. Nung taga-Angeles ka, balu me ne, Jo. Nung bisa kang milup sabo mapali, Jo, diretso ka mu kening Macho Mami. Siguradung malinis, mapaling sabo, tsaka manyaman, Jo, dumali, o. Karakal tau, Jo, ne? Nya pala inaus deng totobits, Jo, uling makatoto la reng bitis da, o reng keng matas a luklukan, di ba? Dakal ka pagpilinan keni, Jo, ating mami, pares ampo gotu, budget meal mu, Jo, nukarin ka pa, munta na ka kening Macho Mami. Suportan ta la reng kekatamung kabalen. Ana ing mapuwersa, Jo, ing bone marrow, o, busuk-busuk ya, asuk-asuk ya, Jo. Apin ngausan dang makayanak ing bone marrow a yan. Pwede na ka mang mangan makanyan, Jo, nung malagad mu. Tsaka na ka mu minum pang maintenance mu kanita, Jo. Pung pandalasan mu ne keng pineapple juice. Tsaka reng tindera da keni, Jo, pane lang malwalas itsura, pane lang maka-smile, e mu naman, o. Lawen mu naman, Jo, dakal mana yang customer, o, talagang dumali kening Macho Mami. O, Jo, manyaman ya. Wow! Manyaman ya, Jo. Tune la talagang masaya reng Kapampangan. Solid ku kekayu, Jo. Kanyaman yung mengan e. Shoutout kareng taga Apalit, Pampanga. Nyaman ne, Jo. Talagang aliwa la reng Kapampangan. Mapuwersa la. Thank you very much, Jo. Baka gogo me, Jo.